موٹر سائیکل اساں اپنا نیچے کھلائی چھوڑیا۔ چھاما بوٹے تساں تکو ہے، ماشاءاللہ بہت ہی پیارے لگے چھاما لے اتھے۔ اے ماشاءاللہ بہت ہی پیاری اتھے مسجد ہے، مسجد شان علی بچلاکڑا۔ اتھے بندہ راہ اکثر بھلی جانا ہے۔ اساں ادھر جلنے آں، تساں کی اج فل دیسی ماحول چیک کراساں اس محلے، اس گاؤں نا۔ ماشاءاللہ اے بنگلے، یو کے آلیاں نے بنگلے، امریکہ آلیاں نے بنگلے، کیونکہ اتھے نی ساری آبادی امریکہ اور یو کے رہنی ہے، سارے کار بند ہے۔ اگر ہے بھی ہے کوئی اتھے مقامی بندہ کول رہنا ہے۔ اس محلے وچ ہے نو گزی قبر۔ اے ساڑے انکل ہے شوکت صاحب، انہاں نا کار ہے، اتھا لگا ہوا ہے تالا۔ او وی ماڑے خیالے گئے وے نو گزی قبر پر، کیونکہ اتھا انہاں رکھی ہوئی ہے دعا، ساری عوام اتھا ہی ہے۔ مولا کریم بھائی شوکت صاحب نے نیاز کا اہتمام کیا، ان کے والدین کی ارواح کو ایصال ثواب کرتے ہیں، قبول و منظور فرمائے۔ نو گزیاں قبراں یا 27 فٹیاں قبراں بہت ہی گھٹ ہونیاں آ۔ ساڑے اتھے خادم آباد وچ اے قبر آ، ماڑے خیالے اچ ڈڈیال اچ اے ہک قبر ہے۔ کافی زیادہ لوک اتھے اچھنے دوروں دوروں اس قبر پر دعا آخنے واسطے۔ راشد شبیر۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ انتا حاضر ہویا۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھے بھی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ گیٹوں جیسے ہی باہر نکلتے ہیں، ماڑی نظر پئی ہے گلی وچ، تاں سامنے جیڑیاں بکریاں تے بکریاں تے گائیاں تے منجاں، اتھا گلی وچ اکثر ساڑے چ گند ہی پایا ہونا۔ اے حالات تساں تکی سکنے ہو، انہاں ہی موڑی تاں اساں کرساں نیچے۔ تے باقی اگر تساں کی گرائیں نا ویو چیک کراں، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ اج دھپ نکلتی ہے، دھپ نکلنے ساتھ ہی سارا گراں وی چمکی رہیا، ہر ایک گھر تساں کی صحیح صاف ستھرا نظر آئی رہیا ہوسی اور کلیئر ہی نظر آئی رہیا ہوسی ہے، کیونکہ اے گراں سارا چڑھائی پر ہے، اونچی جگہ ہے، تاں سو اس اے نظر تاں اچھنا ہی ہے۔ ماشاءاللہ منگلا ڈیم نا پانی تاں اے دفعہ بن کسیاں وچ آیا وا۔ دھندا نی وجہ سوں تساں کی صحیح نظر نہیں اچھن گیا۔ پر اے ہے کہ اگر تساں مچھی پھڑنے سے جانا تاں لازمی مچھی لگسی ہے، کنڈی خالی واپس نہیں اچھن گئی ہے۔ موٹر سائیکل باہر کڈیا تاں او وی نکلتا ہے پنچر۔ ہوا تاں اسی بالکل ہے ہی کونی ہے، ہوا نا ناں ہی کونی اس نے وچ۔ ہن ظاہر ہے اسی وی پنچر لوانا پیسی ہے تاں فیر اگے نکلنا پیسی ہے۔ تاں میں آخیا پمپ لبھی جائے تاں پمپے نال تھوڑی جی ہوا بھری کناں۔ ہن پمپ لونے واسطے گھر جانا پیسی ہے، گیٹ وی نال لانا ہی پیسی ہے۔ اللہ اللہ کری تاں پمپ لبھا آ۔ باقی ہن موٹر سائیکلاں اسی لانے آ تاں بھرنے آ اسی ہوا۔ اس پمپے ہن نیچے رکھنے آ تاں اس نے اپر لانے آ، ایک کیپ کھولنے آ اس نے کی، تاں اس پمپے کی نال لانے آ، فکس کرنے آ۔ اس نے وچ بھرنے آ ہوا، تاکہ موٹر سائیکل پنچراں نی دکاناں پر ایزیلی لگا جائے، کیونکہ اس طرح تے جانا کونی ہے۔ اے نہ ہوئے ٹائر نواں بونا پئی جائے، ٹیوب نویں بونی پئی جائے۔ بریک ساڑی اچھی لگی ہے جی، ڈائریکٹلی پنچراں نی دکاناں پر۔ ہن ٹائر کھولی رہے۔ چیک کرن گئے سی کتنے پنچر ہے، پنچر ہے وی ہے یا کونی، کیاں کہ اساں جسلے اسی تکیا نا، اس ویلے نکلتی وی سی ہوا اس نی۔ ہن اس نی ٹیوب کرسن ہے باہر، ہوا اس نے بھرسن ہے، پھر چیک کرسن ہے۔ ٹیوب ہی ہن ہوا بھری رہے۔ اے لو جی، پنچر نکلتا ہے، اگلا ہی پنچر لیک ہے۔ کیا ہونے ہوئے؟ لگی جاسی ہے سی آ؟ گزارا کرسی۔ گزارا کرسی۔ کیونکہ پنچر لیک ہے نا، تے فیر پنچر اوکھا لگنا ہے۔ چیک کرن گے گزارا ہونا یا نہیں ہونا ہے۔ تو بھی نویں موٹر سائیکل ہے۔ خادم آباد بازار سوں اساں ہوئے ہیں کھبے، تے اگے آئی گئے کنچور روڈے پر۔ اس ویلے اساں پہنچے آں بل پیراں، تے پار تساں ہی کوٹھی نظر آئی رہی ہوسی ہے، ماشاءاللہ بہت ہی پیاری۔ اس روڈے پر اساں جلساں تے اور اگے تساں کی چیک کراساں موڑا ملکاں آلیاں نے بنگلے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بنگلے، جنہیں تساں کی ایک سوں ایک خوبصورت بنگلہ نظر ایسی ہے یو کے آلیاں نا۔ کچھ نویں بنگلے بنی رہے تے کچھ آلریڈی بنتے ہوئے۔ تے ماشاءاللہ میں کیا ہی بات ہے جی موڑا ملکاں آلیاں بنگلیاں نی، تے پیاریاں پیاریاں اتھے حویلیاں ہی۔ پار ہے مسجد ماشاءاللہ، او بھی بہت ہی خوبصورت ہے۔ ادھروں گلی جانی ہے اگے گراں وچ، پر اساں جانا ہے اس سائیڈ۔ ماشاءاللہ بہت ہی پیارے بنگلے، حاجی غلام سرور، اے ماشاءاللہ انہاں نا بنگلہ ہے۔ پار ہی ماشاءاللہ بنگلے تساں گی نظر آئی رہے ہوسن خوبصورت خوبصورت۔ اور اے ہے موڑا ملکاں والیاں نا بازار، ماشاءاللہ ایک سوں ایک خوبصورت حویلی تساں گی اتھے نظر ایسی ہے۔ بنگلیاں سوں نکلے تے جیسے ہی تساں اگے اچھو ہے، اتھے بھی ماشاءاللہ تساں گی بہت ہی خوبصورت بنگلے نظر اچھنے۔ ایک ہے وائٹ کلر اچ ہے، ایک او پار براؤن کلر اچ ہے۔ اے ملک ساجد ہوراں نا بنگلہ ہے، اے ملک طالب ہوراں نا ہے۔ بازار بھی ہے اور اس تو بعد شو روم بھی بنی رہیا۔ ماشاءاللہ اے سارے کم ملک ساجد کری رہے۔ اللہ پاک انہاں کی اس نا صلہ دیسی ہے۔ ماشاءاللہ دیکھو نا، وہ پارک ہے، اے بازار ہے۔ میں یاد آیا، میں تو جانا دی روڈ ہے وسی ہے۔ جدھر پیا ہوا ہے جنگل، اے نال نیچے ڈیمے نا پانی ہے۔ اتھے بندہ دیہاڑی نہیں اچھنا، او بھی خوف کھانا۔ اے ہے چھترو روڈ۔ بہت ہی پیارا ویو ہے انہاں دیہاڑیاں وچ۔ سائیڈا پر تاں اسے لگا ہوا ہے منگلا ڈیم نا پانی اور سینٹر بھی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو۔ چاہے راتی اچھو دیہاڑی اچھو ہے، اتھا ماشاءاللہ ماحول بہت ہی پیارا ہونا۔ نہ راتی دھپ لگن گی ہے، نہ دیہاڑی تساں گی دھپ لگن گی ہے اتھے۔ اساں جیسا جانا سی بچلاکڑا، اس واسطے روڈ بھی استعمال ہونی ہے۔ ساڑے بہت ہی پیارے انکل ہے شوکت صاحب، انہاں اساں کی انوائٹ کیتا سی، انہاں نے انوائٹ کرنے پر اساں بچلاکڑا انکر جائی رہے ہیں جی۔ اس واسطے اساں کی اتھوں ٹرن کننا پیسی ہے۔ تاں تساں کی فل دیسی ماحول ملسی ہے، بلیتی ماحول بھی آیا، دیسی ماحول بھی آیا، اور اس تو بعد امریکہ والا بھی ماحول آیا اتھے۔ موٹر سائیکل اساں اپنا نیچے کھلائی چھوڑیا۔ چھاما بوٹے تساں تکو ہے، ماشاءاللہ بہت ہی پیارے لگے چھاما لے اتھے۔ اے ماشاءاللہ بہت ہی پیاری اتھے مسجد ہے، مسجد شان علی بچلاکڑا۔ اور اے گیا فل دیسی ماحول۔ پیارے بنگلے اتھے، اتھے بندہ راہ اکثر بھلی جانا ہے۔ اساں ادھر جلنے آں، تساں کی اج فل دیسی ماحول چیک کراساں اس محلے، اس گاؤں نا۔ ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی ماحول، بہت ہی پیارا ماحول ہے اتھے۔ اتھے جسلے بھی اچھنے ہاں اساں، اکثر اساں راستہ بھلی جانے ہونے ہاں، پر اے ہے کہ اج اساں راستہ نہ بھلن گے، یاداں اساں اپنیاں سیو کری گنساں۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اے بھی اتھے ہی جائی رہے جتھے اساں جانا ہے۔ باقی تساں کی گرائیں محلے نا ماحول چیک کرانے آں۔ ماشاءاللہ اے بنگلے، یو کے آلیاں نے بنگلے، امریکہ آلیاں نے بنگلے، کیونکہ اتھے نی ساری آبادی امریکہ اور یو کے رہنی ہے، سارے کار بند ہے۔ اگر ہے بھی ہے کوئی اتھے مقامی بندہ کول رہنا ہے۔ غلام مصطفیٰ ولد عبد الغنی حبیب اللہ، اے انہاں نا بنگلہ ہے۔ تے اتھوں اساں اگے جاساں۔ ماشاءاللہ ویکھسو ہے تساں فل دیسی ماحول۔ اج ساڑی تساں ویڈیو لازمی لازمی پسند کرسو ایہہ۔ اس گرائیں محلے نی خاص خاصیت اے ہے کہ اس محلے وچ ہے 9 گزی قبر۔ جیڑا بندہ پچھنا نا، او 9 گزی قبر نی پچھے، او ڈائریکٹلی اتھے آئی جاسی اس محلے وچ۔ اگر اس محلے نا ناں نہیں اچھنا ہے تے او پار گراں تساں جا نظر آئی رہیا نا، او انکر میرا ہے۔ تے باقی ہے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارے بنگلے یو کے آلیاں نے، امریکہ آلیاں نے۔ اساں اچھنا سی اس گھر۔ اے ساڑے انکل ہے شوکت صاحب، انہاں نا گھر ہے، اتھا لگا ہوا ہے تالا۔ او وی ماڑے ہلے گئے ہوئے 9 گزی قبر پر، کیونکہ اتھا انہاں رکھی ہوئی ہے دعا، ساری عوام اتھا ہی ہے۔ باقی ہے ماشاءاللہ گھر تساں چیک کرو، نبیل عباس سلیمان، ماشاءاللہ پیارا ماحول ہے جی۔ ایہہ اگے سارا باغ نے، اور ایہہ باغ جو سارا لگا ہوا ہے، او قبرستان وچ لگا ہوا ہے۔ باغ وچ دنیا نا ہر پھلا نا بوٹا موجود ہے، چاہے مالٹا ہے، چاہے ملوک ہے، چاہے امرود ہے، چاہے امب ہے، ہر ایک پھلا نا بوٹا تساں اتھا ملسی ہے۔ السلام علیکم۔ ٹھیک ہو؟ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہو؟ لیٹ تو نہ ہوئی گیا؟ لیٹ تھوڑا ہویا، میں معاف کریو نا۔ او ٹائر پنچر ہوئی گیا سی، نہیں تاں ٹائم میں پہنچی آیا ساں۔ بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. آمين. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. آمين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. آمين. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات، والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. الہ العالمین، جتنی بھی کلام مقدس تلاوت کی گئی، چاروں قل شریف، سورہ فاتحہ، دیگر دعائیہ کلمات مقدس پڑھے گئے، حاضرین نے سورہ فاتحہ، سورہ اخلاص، درود پاک پڑھ کر میرے ملک کیا، مولا کریم، حاضر نیاز پیش کی گئی، اس تمام کو تیری بلند و بالا پاک درگاہ کے اندر پیش کرتے ہیں، شرف قبولیت عطا فرما۔ آمین۔ الہ العالمین، جملہ کلام پاک، درود پاک، حاضر نیاز کے ثواب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس کے اندر ہدیتاً، تحفتاً، نذرانتاً پیش کرتے ہیں، قبول منظور فرما۔ آمین۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے توسل سے اس کلام پاک، درود پاک، حاضر نیاز کا ثواب حضرت سیدنا آدم علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر آج تک جتنے بھی کلمہ گو مسلمان مرد، عورتیں، بچے، بچیاں حالت ایمان کے اندر چل بسے، تمام کی ارواح کو درجہ بدرجہ ایصال ثواب کرتے ہیں، قبول منظور فرما۔ آمین۔ الہ العالمین، جو گناہ گار ہیں ان کی بخشش و مغفرت فرما۔ جو نیکوکار ہیں ان کے درجات میں بلندی عطا فرما۔ آمین۔ الہ العالمین، اس ساری کلام پاک، درود پاک، حاضر نیاز کے ثواب اخص الخاص اس بستی کے قرب و جوار کے اندر جتنے بھی تیرے صالحین مدفون ہیں، تمام کی ارواح کو فرداً فرداً ایصال ثواب کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ آمین۔ الہ العالمین، تمام کی کامل بخشش و مغفرت فرما۔ آمین۔ مولا کریم، بالخصوص اہل محلہ سے تعلق رکھنے والے جتنے بھی ان کے اعزہ اقربا حالت ایمان کے اندر چل بسے، تمام کی ارواح کو فرداً فرداً ایصال ثواب کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ آمین۔ تمام کی کامل بخشش و مغفرت فرما۔ آمین۔ تمام کو جنت الفردوس میں اعلیٰ و ارفع مقام عطا فرما۔ آمین۔ مولا کریم، بھائی شوکت صاحب نے نیاز کا اہتمام کیا، ان کے والدین کی ارواح کو ایصال ثواب کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ آمین۔ مرحومین کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما۔ آمین۔ قبر سے لے کر دخول جنت تک جتنے بھی مشکل مراحل ہیں، تمام میں آسانیاں نصیب فرما۔ آمین۔ الہ العالمین، ہم جو زندہ ہیں، ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما۔ آمین۔ ہمیں، ہمارے والدین کو، ہماری اولادوں کو ہدایت عطا فرما۔ آمین۔ ہر قسم کی گمراہی اور رسوائی سے محفوظ فرما۔ آمین۔ الہ العالمین، ہم سب کو خاتمہ بالخیر اور خاتمہ بالایمان نصیب فرما۔ آمین۔ اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تحاسبنا يوم القيامة إنك على كل شيء قدير. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين. بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ ادھروں اے پار ساں کی چھترو نظر ایسی ہے، بٹلی نظر ایسی ہے، اور اس تو بعد خادم آباد وی نظر ایسی ہے۔ اور خادم آباد نیاں جتنیاں ڈھوکاں آئی ہیں نا، اس ساں کی ساریاں نظر ایسن ہے۔ او پار ساں کی روڈ نظر آئی رہی سی ہے، اے چھترو روڈ ہے جڑی وچو وچ جانی ہے چھترو۔ 9 گزیاں قبراں یا 27 فٹیاں قبراں بہت ہی گھٹ ہونیاں ہیں۔ ساڑے اتھا خادم آباد وچ اے قبر ہے، ماڑے خیال وچ ڈڈیال وچ ایہا ہک قبر ہے۔ جسے میں بجھیا یا جسے میں سنتا ہے، کیاں کہ اگر ہونی سی تاں اس نی کوئی ویڈیو ہے۔ پھر اس تو بعد چکسواڑی اک قبر ہے، 9 گزی یا 9 فٹی۔ اگر گزاں ہی جاؤ تاں 9 گز بنی جانا، تے اگر فٹاں ہی جاؤ تاں 27 فٹ بننا ہے۔ اے اتھا قبر ہے، کافی زیادہ لوک اتھے اچھنے دوروں دوروں اس قبر پر دعا آخنے واسطے۔ اور اے جگہ بالکل سائیڈ پر ہے، لوکاں کی پتہ وی کونی لگنا ہے، کیونکہ اس نا کوئی خاص راستہ وی کونی ہے، ذرا پچھی پچھی تے اتھے اچھنا پینا ہے۔ اگر کوئی بندہ 9 گزی قبر پر اچھنا چاہنا ہے تاں اسی اچھنا پیسی ہے انکر بچلاکڑا۔ اے ساں کسے بندے کول پچھو ہے تاں تساں اتھے اچھی سکنے ہو۔ اے خادم آباد بازار سوں اگے آ موڑا ملکاں اچھنا پینا، اس تو بعد پھر تساں اگے چھترو روڈا پہ جانا پینا، تاں پھر تساں اتھے اچھی سکنے ہو۔ کہ اساں ویڈیو وچ تھوڑی بہت لوکیشن وی لائی ہے، تاں تساں اتھے ڈائریکٹلی اچھی سکنے ہو۔ خیر، ساڑی تیاری ہوئی گئی آ، ہن واپس گھریں طرف۔ اتھے سی دعا 9 گزی قبر پر اساں اتھے آئے ساں، تے باقی ماشاءاللہ اتھے ماحول بہت ہی پیارا ہے، فل دیسی ماحول ہے۔ سارے پرانے بنگلے ساں کی اتھے نظر ایسن، او پتھر نے دور نے بنگلے ساں کی اتھے ملسن ہے۔ تے باقی اے ماشاءاللہ بہت ہی پیاری مسجد سی ہے۔ سائیکل اساں اتھے اپنا نیچے کھلائی گئے ساں، کیونکہ اتھے چھاں سی ہے۔ تے باقی اگر گلی کھڑنے ساں تاں لازمی اساں بھلی جاواں۔ پیدل اے سی ہے کہ اساں ایزیلی گھر لوڑی کنے ساں، راستہ لوڑی کنے ساں، پر اے ہے کہ موٹر سائیکل پھر اگے اک باری لگا جائے، پچھا بندہ واپس بڑا مشکل نال اتھے اچھنا ہے، کیونکہ کلوز گلیاں ہیاں، پرانے دور نیاں اتھے گلیاں بنتیاں ہویاں۔ اے اپ ڈیٹ نہیں ہوئے، سائیڈاں آلے مکان اپ ڈیٹ ہوئی گئے، تے باقی جڑے گرائیں وچ ہے نا، او اپ ڈیٹ نہیں ہوئے۔ ظاہر ہے پھر ٹرن کننا بہت ہی مشکل سی ہے، تے سو اساں آخیا موٹر سائیکل اتھے کھلاؤ ہے، تے اتھوں جلو ہے پیدل، تے نال تساں کی اے گراں وی چیک کرائی اوڑنے آں۔ ماشاءاللہ، مکی اے گراں بہت ہی پسند ہے، کیاں کہ اتھے فل دیسی ماحول ہے، اور سارے گھر پرانے دور نے بنتے ہوئے۔ اور اس گرائیں نی واحد گل اے ہے کہ 9 گزی قبر تاں اس نے وچ ہے ہی ہے، اور باقی اس گرائیں نے سارے امریکہ رہنے اور یو کے رہنے، اور اساں اس گرائیں چلے جاؤ نا تاں سارے گھر بند ہے، کوئی گھر اساں کی کھلا ہویا اتھے نظر نہیں اچھن گیا۔ اگر کھلا اساں کی نظر ایسی وی ہے نا، تاں اتھے باہر آلے بندے رہنے ہوسن، مین کہ غیر مقامی لوگ اتھے رہنے پے، مقامی بندہ اتھے اساں کی نہیں ملن گیا۔ تے باقی اگر اج نی ویڈیو دوران کسے قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گئی آ تاں معاف کریا، تے بہت جلد تساں نی خدمت اک نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔